Koutou ko Sione Male. Sione Male. Fakamolemole, Sione Male. Foki mai mo e fifine Makavaha ke hoko mai haana tama fifine ke moua e pine ha Talauta. Ko e magafaoa a Makafolau. Ka vale. Parliament and other church leaders. Tau matakau mai, ne ahiahi mai ki a tautolu. Ko tautolu a loa e mani. Left, turn. Guards, three round loading positions. Present arms! Fire! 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 Squad, check your weapons!